Mii leat sápmelaččat ja áigut bissut sápmelažžan, eatge leat heajubut eatge buorebut go eará álbmogat máilmmis. Mii leat okta álbmot iežamet ássanguovlluin, gielain, kultuvrrain ja servodatvuogádagain. Áiggi čađa leat mii birgen ja eallán Sámis, ja mis lea kultuvra maid áigut ovdánahttit ja seailluhit.